सुंदर गायन किदो। ज्यांनी गोळा केलं करतो। बरोबरच मालम। जो जो आपल्याशी ठाई तो इतराशी सांगावे, शहाणे करून सोडावे सगळे जण। ग्रंथाणी सुंदर असो जन्म मळोची, जन्म फेर मळेनी। केच मळोच, केताणी जाय वाळोच, म्हणे गोणा केन कच, कांई कच। हा। ग्रंथाणी हमारो अनिल महाराज सुंदर वर्णन किदो कि वो मालकेर नौकरी करे सब आपण आता छा। पण मालकेर नौकरी करेन लागे तो एवढी दुसर नौकर लागे आवच। पण संत के, माया बड़ी डाकणी तोड़ कलेजा खाए, कबीर बिचारा क्या करे, कहाँ कहाँ दवा लगाए। वाह, वाह, वाह। फेर हम मालकेर नौकरी करेन जारे छा। हाँ। पण एवढी दुसर कडी हमेन सदरे कोनी। परभाती हम तयारी कीदे। जना मार एक जिनकरी छोरी धाडी आवगी। आन केलेगी की बा, कत जारे छो? तो बेटा कला हम नागना तो उनता समजा रे छा, केळी तांडेना, साहेबेर घरेर वास्तुक छ। तो साहेबेर घरेर वास्तुक छ तो म आऊचू कलागो। म आऊ तो स्नान वगैरह खालू छो। तो आवची कसेन? तो कलागो, मार बाप कलागो मामा, मन रोज चार देर रोज। हा? का? हा। ये भजने जाऊ छु, ओ भजनेती आऊ छु, तोन फराक दरा दू छु, मन फराक दराई नी। मन कलागो, मार भाईन कलागो मोबाईल दरा दू छु, म कलागो तना सोबत आऊ छु, अन मन फराक दरा दू। जना म को ए छोरी, हा। सवार पिसा लाया, जना तोन फराक दरा दा छा। हा। हम जारे जारे, वो नौकरी करे सारू जारे छा। हा, हा। पण हे नौकर आळा देरे छा। लागी लाव लाव, कर खाव खाव। छोरा केरो चाव, छोरी केरी चाव, घरेर बाई नवाजा। लागी लाव लाव, कर खाव खाव। छोरा केरो चाव, छोरी केरी चाव, घरेर बाई नवा जोको मंगाव, ए भिया तारो, ए भाई जीव चलो जाव। हमारो जीव लायेम न मेलेम, लायेम न मेलेम न खायेम न पीयेम जारो। हा, हा। केम जारो? हा, लायेम मेलेम। हा, छोरी नाळी मंगावच। हा, वनी। छोरा नाळी मंगावच। मंगावच। घरेर बाई नवा जोको मंगावच। मंगावच। अबे दवाळी बात छ। हा, वनी। घरेर बाई केलेगी की ए महाराज। हा। कतरीक साडी मार बापे कती लेई। हा, वनी। पण अबे दवाळीना? हा, तार हाते तार हाते मन 5000 साडी चावच। वा, वा। 5000। साडी चावच। बरोबर छ। हा। केने मंगाया? हा, हा। मंगाया तो मालकाने मंगाया बिचारे। जरूर मंगावच। अच्छा? हा। महाराजार खिशाम 3000। महाराजार खिशाम 3000। 3000? हा। अब 3000 बजेट कत लगावा? कत लगावा महाराज? ए 3000 बजेट लगायेम रात भरे नींद गमाना क्या? माटी बाजे पर सुतरो। हा। पण 3000 सारू पूर्ण केळी तांडा भेटरो। हिंडरो। माटी बाजे पर। बाजे पर। पण हिंडरो बाजे पर। वाह। हाँ, साहूकार दिये कर। हाँ। नायक बापू दिये कर। हाँ, वनी। हमारो डिगांबर भिया दिये कर। और कर दीजे बाबू। हाँ। डॉक्टरे कती मांग लो। हाँ। वो म लायेम न मेलेम हमारो जीव जारो तो। लायेम न मेलेम। हाँ, जीव जारो। लागी लाव लाव। मानव जन्मे मान कांई कीदो। महाभोराम फासन रेगो छिदो। अच्छा, माया बड़ी डाकणी तोड़ कलेजा खाए। हाँ, कबीर बेचारा क्या करे, कहाँ कहाँ दवा लगाए। अरे, हमारे कलजेन तोड़ तोड़न खारी छ रे ई माया। हाँ। भगवान समझाय देरे कोनी। कोनी। हाँ, और नाम स्मरण करे देरे कोनी। कोनी, कोनी। हमेन आचे मार्गेती जाय देरे कोनी। कोनी। ई माया म्हणजे माझा री छ। आड आरी छ। माया म्हणजे भाई? हाँ, आरी छ। आरी छ। हाँ, हाँ। पछा हमेन ना 2000 बजट लगाय सारू साँझ सोऊंचू निंद कोनी आव। हाँ। ए भिया तारो। ए भाई जीव चलो जाव। ए भाई जीव चलो जाव। वाह, वाह, वाह। पछा, हाँ। हमार जीव एम आरो जारो, केम जारो छ। हाँ। आए लागी प्यास ना, सोने जान मारी। बाई मांग सिंगला छती, बाई मांग साड़ी। मधुकर भाऊ राठौड़, काकरा खोपा, ए हमारे राठौड़ साहब समिति 51 रुपये पारितोषिक आहे, धन्यवाद, धन्यवाद। चालू कार्यक्रम सुरुवात। पिसा टकर कांई लेवो देवो छ। जय हिंद महाराज, पिसा। कांई करवो पिसा ना? महाराज पिसा लेन करे भी कांई। हा, हा। गती महाराज खूब हाय फाय छ। और मामान मालूम, अनिल मामान। हाँ। हमारे खमलवाड़ी वाले बापून मालूम छ। हाँ, हाँ। जना वो फरी वाली कैसेट तो हमारे घरेम हम रिकॉर्डिंग कर देता वो। हाँ, हाँ। ई भजने छ जा। हाँ, हाँ। भजन करे वालो बन। भजनच करे नी। तमार संगत मन लाभी। हाँ। हमार अनिल मामार संगत मन लाभी। हाँ। पहले भजन म गातो तो कोनी। कोनी, पहले कलापथक शाहीर। हाँ। हाँ, आज कंट्रोल डीलर। बरोबर छ। पहले खूब कमाई वेगी तमार महाराज पण। बरोबर छ। पहले काई कमाई वेगी महाराज तमार, खूबच कमाई। हाँ, हाँ, हाँ। पहले चालगी तमार पेन। ना? पहले पेन चालगी, मग कंट्रोल डीलर येऊ, काई दिने, काई न दिने, काई गुत्ता जमगो तमार। जोता ना काय हम? तम छातीन हात लगान काय, तमन काय वाटत, हा, तम खूबच साणे वेत्ते। जोता वेत्ते काय हम? बेन थाम, एक वात विचार का, भोपापुरेन तारकन घासलेटेर लायसन वेत्ती। हाँ, हाँ, हाँ। भोपापुरेन कतरी टाकी आती ती? पाच। पूर्ण पाची टाकी भेटो भोपापुरे वालेन? मग घरला ना भरतो काय तमार? हाँ, भेटो काय हवा कोनी। हलो छे सा, अब ले जा वालेन दिनो। एक टाकीम पूर्ण भोपापुर फूक नाको। चार टाकी घी करतो हो। ब्लॅकेम वजीरे होतो। वो पिसा घे करतो। गड पायले भट्टी पर। हनु वात छ। ई वात छ खास कर। असो। पण जमगो तमार पहिले गुत्ती। हाँ, हाँ। आब जमेनी, आब छ मोदी। हाँ। मोदी राजेम जमेनी असो, आब पहिले लगा थम। मोदी छ मग आब पहिले लगा थम, पर माल ले जा बम। जांगड़ काय हम चोता लगे। अजी बुझवा। बसो कामी डीलर कीधो खरी। एनच केच मोदी, छे डीलर लोकूर फोड़ा को गोदी। आज 25 वर्ष वेगे मारकन दुकान सजेन। हाँ। बाबू, पण कदी मारो काळो बाजार छे जा। हाँ, हाँ। कहा? अरे मांगे से ना मिले, बिन मांगे मिले मोती, भगवान ती प्रेम करो। हाँ। पिसार काई किमती छ? हाँ, ये महाराज लोक आतच कतो चायनी पिसा। तेजे पचकच महाराज लोक चायनी पिसा, चायनी पिसा। गामेर बारच गाडी निकळी, हुबले दोकच गाडी आत पाडलच हिसा। अरे, हिसा का पाडाछा? हा। काय नाही आला तो सामने पिसाती। हा। तमने के मैं कालर पकड़ो छू ने रे। अन एवढा मोठा नगारा बजाय वाळेर, हा। 20 रुपया सारू कालर पकड़ लीधो। हा। हा, सवाल जर काई कर लीधो माटी। बोल। हा? बोल तू, बोल तू, हमार दोई भाई गळा चले जावच। आतरा बार पडेन करच, ई थोड़से गुपचुप, गुपचुप कीधो, अन सिलक लिए पिसा हिस्सा पेक्षा ही भी जास्त। तो जमिये काई? नाही रे, असं वात छ। पण सही कर लिए मार भाई, नी व्यापिस काई। ए, पिसा का सोबत आयेनी बाबू, संत बरका बरकान केरे छ। हा। काई केरे छ? संत काई केरे छ, ध्यान रखाणो लागे, ई जना खुनारोच मन। हा। जना फेरी खूप पिसा वे कदा वचक वे ही नी। हा। मग शांत रे भ्या, आबई पिसावच। ए, पिसा सोबत आयेनी रे। सोबत आज काय भेटो, साधू संत काई केरे, ध्यान रखा थोडसे। हा, हा, हा। संत केले, देती घेती दोन्ही नरकात जाती. आम्ही किदेन काई लेवण देवण छेनी, तम दोई वेळा देखले संत। हा। संत केले, देती घेती दोन्ही नरकात जाती. देती घेती दोन्ही नरकात जाती, तो आता भजन भोजन काई पैदल आती. गाडीम लाय सांगतो, गाडीम कोण लाय? पैदल आयेची काय तू? अन भजन बोल बालन सवार घर सामू जाती, तो टांडरी बाल बचान काई देती? ई मस्त छ पण। अन टांडरी बाल बचान न काई देती, तो, हा, सवार घरेर बाई झोरा भरन हांगोळो वेती। शाबास। घरेर बाई जर हांगोळो वेती, हा, तो म काई मार हातीती बाटी करन खाती? ई ठीकच छेनी महाराज। हनु छेनी, हा, हा। हे पिसा देती, हा। आपण पिसा घेती। शाबास। कशाला लगाला हातीती साडेसाती? मस्त छी पण तू। अन हानु काई जर वेती तो सवार भजनेन कोणी। निदान जाती सकू। सबंध जाती। निदान जाती काय? गरधारी, हा। ई माया बडी खराब छ। वा, वा, वा। ई माया सारू पिसा चावछ, माया सारू। पिसा चावछ। हा, नहीं तो आज सवार फराक लागो, तो एम काई बाटी मळेनी। मळेनी। हा, हा। छोरी रस्ता पर झोप रहा था, मामा, हा। हा। मार बापेन फराक राजेश के लागो। बच्चा, हा। कोई मांगे झिंगला चड्डी, बाई मांगे साड़ी। साड़ी। बाटी खाऊ जको कोनी गलावा। ए भिया तारो एमाई जीव चलो। एमाई जीव जानो छ। हा। ये परपंचमा, ये संसारमा। हा, हा। गदळो पाणी भिया। परिवार सारू हमा किदे पुण्य पापा। गदळो पाणी भिया वेली रसा पाक। परपंचे सारू किदे पुण्य पाप। फेर आसो मोको तोना कोनी आवा। ए भिया तारो एमाई जीव चलो जावा। अच्छा, फेर आसो मोको मळे वाळो छ। ये भी। ई परपंच गदळो छ। हा, हा। हम घरमा दिया। घरेन? हा, छपाई। छपाई करे रे जाय। वा, वा। छपाई कर नाक्या। हा, कलर मारे रे जाव तो। ओना, घोटाई करे रे जाय। हा, वनी। घोटाई कर नाक्या। हा। अन कलर लगा रे जाय। रे जाव तर। अन कलर लगा नाक्या तो कंपाउंड ले रे जाय। वा, वा, वा। अन कंपाउंड ले लग दे। गेट बेसारे रे जाव। गेट बेसारे रे जाय ना, हमारो गेट। फिसक फासक वे जाय। फिसक फासक वे जाय। वा, वा। कते हम लोकुर गेट बेसारे छा। हा, हा। बेसारा, पण वसो संतान छाय है। हा, वनी। जगतगुरु सेवालाल महाराज है ना? वसंतरावजी नाईक साहेबेरो बाप, हमारो जेतालाल महाराज है ना, बामलाल महाराज है ना, हाँ। वारी कर। पौराण? हा, वारी कर. वारी कर. हा. जना एकदा बामणलाल महाराज केलो. केलो. ए फुल्या. हा. आवची. आवची. धोकन जावची. धोकन जावची, काहीतरी मांग. हा, मांग. काहीतरी मांग. वा, वा. अब भगवान जर के लागो आपणेन, हा. संत के लागो, मांग कांई चावच. वा. आपण मांगेवाळा सोनं चांदी. आडबाप मांगलेवाळा. आडबाप राजा मांगेवाळा. हावनी. पण फुलसिंग कांई? संपत्ती कोनी मांगो. कोनी मांगो. संपत्ती कोनी मांगो. हा, हा. कांई मांगो? संतती मांगो, संतती. जसो हमारो गोवर्धन बापू, हा, हा, संतती मांगो. हा, हा, मांगो. जसो फुलसिंग नायक संतती मांगो, आसो लाल बजी के लागो. वा पुरखी. कुर्सीरो मोल द. कुर्सीरो मोल द. वाह. हा. पचा संपत्ती मांगेर गरज छे. छेनी छे. संतती आच मांगेर गरज छे. हा, हा. संपत्ती कतरी मिया, हा, संतती जर खराब निकळगी तो हावनी, सबन राख रांगोळी वेजाय. राख रांगोळी वेजाय. वाह, वाह. करताली भजन निकळछ। धन कमायो संपत्ति रे, आज मागो संतति रे, मौज करिये मजा मारिये, वेच नाखिये तार खेती रे, मौज करिये मजा मारिये, वेच नाखिये तार खेती रे। धन कमायो संपत्ति रे, धन कमायो संपत्ती र, आची मांगो संतती र. मोज करिय, मजा मारिय, वेच नाकिय तार खेती र. आज, वाह, याडी बाप भुके तरसे रेतानी हावनी. कोडी कोडी रुपया जमा करतानी, हा, औलाद सारू संतती जमा कीदे. कीदे, कीदे. संपत्ती जमा कीदे. कीदे. अन संतती जर एकान पिदार निकळगी, हावनी, जुवारी निकळगी, निकळगी, तो संपत्ती राख रांगोळी करन बेटे छ. आकी मुल्याक. हा, कई वेगी राख लागी. हा. हा, हा. करतानी फुलसिंग नायक, हा, संपत्ती मांगो कोनी, हा, हा, संतती मांगो. मांगो. कांई मांगो? संतती. धन कमायो संपत्ति, घर घर लगे फोटो दादा रे। छोरा लगे भाई एक। घर घर लगे फोटो दादा रे। कोन परसन बाबा जाती। नायक मांगो छोरा लागे मैयक. घर घर फोटो लगे, जातारीन देख. कोन परसन बामणा जती र, आची मांगो संतती र. मोज करिय, मजा मारिय, वेच नाकिय तार खेती र. आज वसंतरावजी नाईक साहेब, हा, ए समाजेर प्रत्येक घरे माई घर घर फोटो छ. फोटो लगे छे. वाह, वाह, वाह. आज पुसदेम जान देख. हा, चौके चौके पुतळा छे. यवतमाळ जान देख. हा. हमारे दिग्रसे जान देख. हावनी, पुतळा. जाग जाग चौके माई वसंतरावजी नाईक साहेब पुतळा लगे छे. वाह, वाह, वाह. अच्छा? हा, हा. अरे, संतती आसो मांगो. कुर्सीरो मोल. हा. घर घर फोटो लगे, जातानी देख. एक. पण प्रसन्न बामणा जती र, हा, आची मांगो संतती र. मोज करिय, मजा मारिय, वेच नाकिय तार खेती र. नी तो कई खेती वेच नाके. कई. हा, हा। कई का औलाद असे देखो, रोज रमा गंजी पता। उनके रो हुयो बोलो आजे ताली घना बता। कई का औलाद असे देखो, रोज रमा गंजी पता। आओ, उनके रो हुयो बोलो आजे ताली घना बता। आपाची पांडवा हरे दुरापाची। कईक औलाद आसे देखो, रोज रम गंजी पत्ता. वाह, वाह, वाह. वाह. ओम केरो हुयो भलो, आजे तारी जना बता. बता. एकादी ऊंचा हात करन के तो, हा, कि म जुवा डावेम 10 एकर लीदो छूं, हा, हा, कि म जुवा जीततानी मोटो बंगला बांधो छूं. हा? ये पीछे. ओ हारगे पाची पांडव धुरोपती र. हा. तांडरी हारगे रे. हारगे. हा? आहो. अन हम जब वाटेती जाया, तो हमारा बाप दादा 1-1 रुपया जमा करतानी हमार सारू धन संपत्ती जमा कीदे, खेती बाडी लीदे. वो हम कना वेरा दिया, हा, हा. ये रंदा छे. छे बी छे. हा, हा, हा. वाह, वाह. करतानी, हा, हा, आज संतती पर लक्ष देर गरज छे. गरज छे. आज संपत्ती कती जायवा छे, हा, हा. पण संतती जर बिगडगी, हावनी. तो संपत्ती सत्यानाश लगाओ. वा, वा. आज देख, हमारे गोवर्धन बापू, हा, संतती आची निकळगी. हा. सोनो, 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 सोनो कत छ? सोनो याडी पेटेम छ. पेटेम छ. सोनो? हाँ, याडी पेटेम, याडी छ। पेटेम छ। हम जो जमीनेम देखरे छा, जमीनेम सोनो छ। ढूंढरे छा। हाँ, ये हमारो लीला याडी पेटेमेती ती लाल जन्मे। हाँ, हाँ। तीन लाल। वाह। हाँ, ती डॉक्टर साहेब। हाँ, हाँ। पुनान, हमारो विजय राठोड साहेब, हमारो भारत राठोड साहेब, हाँ, अन एक हमारो भीया। ई आवडा मोटो तबेला। हाँ भाई। देखे कांई? हाँ। 1.5 1.5 लाखे एक एक भेंसी छ हो। हाँ, हाँ। सर्विसेवाळी ओर मजा कांई करेनी। हाँ, हाँ। आवडा मोटो इनकम ऑर्गन छ। वाह, वाह, वाह। आसे लाल याडी पेटे मांईती तैयार हुए। हेच सोनो। ये तो सोनो। नहीं तो हम सोनो देखरे जमीन में। सोनो ढूंढरे ते। हाँ, मेरे घर में सोना है बोले। एक खालू भाई पकड़े, ले, मार लिया। हाँ, मन कहत, महाराज। हाँ। आप गलागो, आपणा भजन करणो बंद करता। हाँ। कांई वात छ? हाँ। मार दादा हातेर गलागो, माटला छ। सोनो छ। सोनो काढेर छ गला। हाँ। मको देख बा, मको कांई हाल्या फाल्या साप की भरोसे करून करछ, मको, हाँ, न कांई आऊनी। वो केग, जब पेटेर बाला। पेटेर नाव बाकी देखा सकलो, हाँ। मग देखू चुक लागो। हाँ। खज पौर्णिमा दन। हाँ। खालू भाई लामेलो। लामेलो। 15-20 लिंबू। हाँ। घट हाकमेलो। हाँ। हाँ। अन मार साडू जुको खोडो चढामेलो। हाँ। अन खालू भाई बेटो रो। हाँ, घरपूर नाको। अन मार साडू का। हाँ। चलन दे बोले, खोदना चालू करो। हाँ, खोदना चालू करो बोले। अब ठीक है, ते खोदरो। हाँ। जरा खालू भाई केतो, जरा आगे निकाल। हाँ, आगे निकल गया बोले। आगे निकल गया। आगे खोदो, आगे निकल गया। आगे खोदो, आगे निकल गया। बाबू। आगे केतु केतु। पूरे घरेन वेढो लिया। हाँ, रात भर पूरो घरेन चारी ओरी खोद नाके। 4 वाजता तुको घर पडगो। बांधो बूंदो घर पडगो। पडगो। हाँ, पर हम बांधो बूंदो घर पाडरे छा, सोनो देखरे छा। सोनो देखरे छा। ए घर पाडेवाळो सोनो कोनी, घर बांधेवाळो सोनो चाहिए। ये देखा, याडी पेटे छो घर बांधेवाळो सोनो। हाँ। पर हम घर पाडेवाळो सोनो देखरे छा। कतानी धन कमाए छ जा, संपत्ति कमाए छ, संतति कमाओ। हाँ। संतति याद रखाडो, और शाळा सिखाओ। हाँ। हमारे मामा को, शिक्षण हे वाघिणीचे दूध आहे. केल्यावर गुरगुरल्याशिवाय राहत नाही. हा, हा। आज हे वाघीण दूध पी मेले छ। वा, वा, वा। शिक्षण। हा, हा। हा, गिल्ली दांडू कोनी ते हाते मांई। पेन्सिल आहे। वा। आज पेन्सिल आहे घरात। हा, पेनेर घरात। हा, नाही तर काही औलाद देखना की, हा। आवडी। घरेती उद्ध्वस्त रे, घरेती। हा, उद्ध्वस्त। धन कमाए संपादी। मारी हवेली हात पडे गडे। अरे मारी हवेली जिंदगी गो दाडे बाद हात पडे। काही औलाद आसे देखो रंडेबाजी मांई गडे। गडे। बाबो, हा। मारी हवेली जिरगी, वो दाडे बाद वो कोण ढा पडे। पडे, पडे। हमार समोर पिक्चर शूटिंग हुई थी, हमार मामा पटल्यार बिल्डिंग है। हाँ, बिल्डिंग है मग। यूट्यूब पे कार्यक्रम झालो छ। हा, हा। हमारे माऊली, मारे गामे कन माऊली तांडो छ। हा, माऊली तांडो। ओते एक बिल्डिंग छ। हा। ओ मांई जर मनक्या चलो गो। हा, वणी भुला जाव। भुला जाव। तो मांई मांई हिंडू करच। हा। आवडी मोट बिल्डिंग छ वो। हा, 52 दरवाजा। 52 दरवाजा बिल्डिंग। हा? हा, हा। ओ बाबू, वकंडाती बुरागी। बुरादी जाब। वकंडाती बुरागी। गधा चर। गधा चर जोम कती। कती। तुझ काही काम है? हा, वणी। याडी बाप आजी काही आवडी आज। पेटेन मार मारन रुपया जमा कीदे। हा। अन हमार औलाद जर व्यसनाधीन निकल जाय, तो स्टेट जागे प्रेमाची। ठीक। तारी मार जवानन पूछू। हा। ए वास्तुशांती निमित्तेती। निमित्तेती। हा। हमारे यूट्यूब चैनलेपर, हमारो प्रेम भाव बंजारा चैनलेपरती मारे नौजवानेन संदेश दू छू। अरे पिसा भक्कम कमाया, हाँ। सोनो चांदी भक्कम कमाया, नहीं कमाया। पण ई जीवन जर चलगो तो जीवन फेर मळे। हाँ, मळेनी। जीवन डबल। हाँ, फेर मळे। आई कहा? हाँ। संत के, एका एका योनी कोटी कोटी फेरा, क्वचित लागे वारा मानवाचा. नटकरणी मन क्या होयचा? हाँ। आणि जीवन जर आपण व्यसनाधीन वेताणी गमादिया, तो फेर मानव जन्म मळेनी। हाँ, हाँ। फेर मानव जन्म मळेनी। मळेनी। कारण सुंदर जन्म मळो छ, व्यसनेती आपण बाजूला जावा। आता अशी सोचनी प्रार्थना करू छू। आता मारे कार्यक्रम थांबू छू। जय सेवालाल, जय सेवालाल, जय सेवालाल।